तो फिर से स्वागत है आप सबको मेरे YouTube चैनल पर। आज हम आए हैं बापन पोंगलो के शादी लेकर। बापन पोंगलो के शादी है आज। ये है गेट उनके, ये है घर। बापन पोंगलो के शादी है यहाँ। बापन पोंगलो weds मनीषा हाफलोंगबा। और ये है बिराज पोंगलो। आप सबने तो देखा मेरे YouTube पर इससे पहले भी। और so guys, ये है गेट उनके। यहाँ पे बहुत सारे लोग होंगे। यहाँ पर सकते हैं। Ibu abi, Bapon Phongloni bubi ibu, ada ibu. Brawling. Bu Brawling. Era bin sigini jang kok lele ba, ang lama, mai ba sigini ke. Dijit Phongloni, diseng ba, ini. Era nai rao, khorong ruba khe naiba. Ruba da, aro khorong ba. Julo jangse phaiba, mailong jangse phaiba. Hain jang hain khama, hain muso hain, si muso si jama phaiba. Ibise ndo khorong khaba geru, khorong ruba khe nailaiba. Jini ibu, gambaran ni bisi, ada football bisi. Buni bisi, songnang songba ha. Nisi, buni hainsi phaiga phaiba ha. Buni khamrang khayaba ha. Buni hainsi phaiba ha. Bom labuya nai duda niya hala. Bom labuya. Jingde nisi corona bo labuya nai duda. Labuya. Julok si labu phaiba. Corona lapha, corona ne lapha bawang. Mai lok si labu phaiba. Ori jang, ajing corona bo labuya, Omicron bo labuya. Juma bala nisi Omicron ni juma ba mo. Juma ba. Dara khe dang ba se, se dang ba. Aska amin juma siwa reng rau hai. Na khau reng. Daman bili majang dune. Lugu khauya. Satse hon re. Kargil. Kargil jal larai sura. Bangar gausi ha, bangar gausi ha. Ang sama. Ang sama. Koina bai khe duha, koina khe labudu. Ei, belai gana belai ya. Ei, hela. Phai. Phai. Ning phai. Gai, gai, gai. Oi, bigim deh. Harga balengka. Harga balengka. Basta ko bisla. Bas, as file ba ko. Ya, di Malikpur soro lai bista ko. Tungba la mehman ni. Ai. Gari la bista ko. Bo, mitsia lao. Ebon janai do. Yaon le jatlo. School ke lupa giri kuna ista. Ye school ke lupa giri ta. Ye male kot ni thop ya bane. Raga baile di. Koina party bo, ani lugu, Mister Hriday Das Kongkar. Ebo daman ni no, daman ni room. Bisi dini pera khai pin dada, sobai lekha. Ebise koina ni lugu. Nat bumu? Nila? Nila? Daman. Daman koina. Ada yang sana kan, kan tu kan. ये है गुलाब जामुन। और ये है चटनी। ये है मटन करी। ये है चिकन मसाला। और ये है परसों पापड़ा पीस। और ये है पनीर, कढ़ाई पनीर। ये है गोभी पकौड़ा, आलू भाजा, ये है आलू भाजा, यस, आलू भाजा। ये है दाल, दालिया। ये है राइस। हाँ, ये है प्लेन राइस, रुमाली रोटी। यस। हाय। एकदम मांस जगह जैसे। खाना कमती लिया? नहीं, नहीं, बहुत अच्छा हुआ। कमती खाना में पेट भर गया। पेट भर गया ना? हाँ, इधर में और ये जो मालाकार का पूजा है, जो मनोज मालाकार, मनोज स्टेशनरी, मालाकार है ना? विजिट करो जाएगा, वहाँ में अच्छा, अच्छा। क्या क्या खरीदेगा? ठीक है, ठीक है, मैं उधर ही चलता हूँ। Thaobi thaoya? Thaobi thaoya. Oh, saya makan juga. Thaobi thaoya? Thaobi. Bisa makan tak? Bisa makan, ya? Beda. Itu nampak ya, Pak? Daman beda. Daman ni beda. Daman ni beda. Lagi pusat tau. Ini. An beda. Daman ni beda. Rada beda. Gua ada. Agim majang thao. Daman ni bede. Daman ni bede. Photo, na video. Thaobi, thaoya? Thaobi, thaobi, thaobi. Thaobi na? De, de, de. Ji, ji, de. Bade thaobi, thaoya de. Bade nagarao thaobi, thaoya. Thaobi na? Wah, isi yang zona kan? Zona isi. Udah lama kan sikit je kena. Tiga. Thaoya? Thaoya na? Thaoya na? Bapon Phongloni. Bubaw. Bubaw jiya. Jiya mana? Bubaw jiya jiya. Bubaw thaoya. Bubaw. Damanni naglaiba bumao. Ode, koina jikni buma. Koina jikni buma. Ode, damanni buma. Langkha langya. Langkha. Langkha langya. Gede. Damanni bupha ibu. Damanni bupha. Damanni bupha. Ode ibu de. Koina jikni bupha. Sa bisi gilba do phaikha. Ibu de bouji. Damanni bouji. Bouji 3 number eba na? 4 number. 4 number eba. Apno de eba na? Ibu de damanni lugu. Mister Bonus Sengyung. Dophai le do. Arman ni group. Mister Abhijit Bodo. Video start na? Ham sikha jiya? Ham sikha jiya? Coffee laoya. Coffee, coffee na. Dolo ne ham sikha jiya? Manis bana? Coffee laoya? Coffee. Hi. अभी जाने वाले हैं। जाने वाले हैं। चलो चलते हैं। Chicken fry. Bede jajaoka ne, ini party attend jada. Party la, sini hamkha. Ibte la bede ham nomo ko no jaba jaba. Ham sini ham jaba. Party la ibte la bede ham. Hamlai bo thokha. An sini ground ya. Nang ang lo ni ada belajar ke sing la orang kami terus. Ham sini thokha. Biswa khere thokha. Itu. Udah jiyarao de udah. Khom jaha. Khom jaha. Khom jaha wa. Sekali la. Sekali tu berasa. Si Thailand sir. Udah udah. Khom jabaikha. Khom jabaikha na? Jiba sini dongkho, mai dongkho, haro jiba, jiyarao. Pura available se na? Available. Serba leba je thokhala, noha hamlai giri jora jakhala, ba, makham jam jora jakhala, phaila da era jibai labu. Duha. Okay, okay. So, da ni video khe naiba de mai jaya. Hi. Daman sa koina makham jiba. Duha. Oh, ये है अमर दा, माईबांग का फेमस है। हाँ, एकदम अभी चिकन खा रहा है। चिकन खा रहा है। और ये भी अबू दा। हाय। चिकन खा रहा है।